Ақыҭаҿы Аԥсны хатәгәаԥхарала еибашьуаз рыхьӡала еиҿкаауп абыржә ҳахьыҟоу апарк. Абра ҳаибабеит ақыҭа иалҵыз аветеранцәеи ҳареи. Ҟарачы-Черкессктәи ареспубликаҿы инхо ҳашьцәа абазақәа 117-ҩык Аԥсны ахақәиҭраз еибашьуан. Урҭ рахьынтә 20-ҩык ақыҭа Хәажәдуи Аԥсуеи рҟынтәи иааит. Гагра ахақәиҭтәраанӡа алшара рацәоуп, уи аамҭазы зхатә гәыԥ еиҿызкаахьаз Аԥсны афырхаҵа Муҳаммад Кьылбагьы хәажәдутәуп. Иҟоуп раԥхьатәи амшқәа рзы ашьха ихыҵны иааз, иҟоуп Гагра ахы ианақәиҭыртә иааз. Хәажәду ақыҭа иалҵыз аветеранцәа ԥыҭҩыки ҳареи ҳахьеиқәшәаз апарк хатәгәаԥхарала еибашьуаз рыхьӡала ақыҭа агәаҿы иаԥҵоуп. Аԥсны аибашьра ианалага абра ақыҭ сыҟан, арха ҳақәны ҳанхоны. Ариоуп иҟалаз, Аԥсны аибашьра алагеит рҳәан, ахабар аус иҳаӡеит. 14-го аибашьра алагеит, где-то числа, агород иҭаз рыҵа ласы ирдырт ауаҩы. Ара ақыҭаҿы уаҩы ан телефонгьы ыҟамызт, ҽакгьы ыҟамызт, где-то, ну, мцы сҳәаны исҭахым, наверное, числа 16-го августқәа уже абоинан ауп ианыздыр. Сара лично абоинан ауп ианыздыр. Иануаҳа уара, Аԥсныҟа ацара иаразнак иуӡбама, иҟауҵеи, ишԥаҟалеи уи? Инса зынла ҩызацәа сымеит, шьҭа нбжьаҩцәа сымеит, ннацәа сымеит, ҳанеицәажәан, ҳаҷкәынцәа уже ицеит рҳәеит. Ҳаҷкәынцәа цеит нырҳәа, абра ақыҭ иҭыҵын, арахьы ақыҭқәагьы шьырдаҩ ыҟан, но ҳқыҭ иҭыҵын, аҷкәынцәа шьырдаҩ цеит, саншьагьы дрыцны абус, ну, с двоюродный иашьа Ашба Ахмед ҳәа. Аут Грознахьла иҟоуп рҳәеит. Грознахьла иҟоуп нырҳәа, Грознахьла ҳдәықәлан ҳшцоз, уже ихысхьеит нырҳәа, ҳаахынҳәыхын, и ауи амомент ҳгьзымцахт ҳа џьаргьы. И уже время-то угьы ахыҵын, Гагра наадырхәит ауп ҳа ҳаннахыс уже. Раԥха ӡинеқәаз ирыуоуп, абра ақыҭ иауан, ибасҳәап шьа сперва. Ҳа еилыхгь ҳамам, изегьы иҳаибаркуп. Аԥха ӡинеқәаз ирыуоуп, ақыҭ иауан Кьылба Муҳаммад, Шевкаров Мурадин, Лапугов Нури, Ашба Ахмед, уаҵәыхәангьы дзакәыда, абус ашьордаҩӡа инеит, анела Тапанта иауан Ионов Ислам ҳәа дыҟан, уи Гелаев идынақәа аччанқәа дрыцны, абухь Грознала инаҭыҵын, инаит. Ауҭ нахыс, уаҵәыхәан, Ԥсыжахьла, изыгьы дыжәдыраз Абваниа ҳәа ҳиԥхьоит ҳа, Шибоков, урҭ Аҟәбинақәа, Енвер, абуҭ нахыс Кенжев Енвер иҽы. Шьырдаҩы, шьырдаҩы Ҟараԥагәа иауан, ну, Кишмахов Ахмед, абуҭ вес абарел ашьхала инахысқәаз ирыуоуп, шьырдаҩӡа нааит. Лара Черкесск сыҟаны, ҽыдҳкыланы егьины аҵыхәа ҳҭагылеит. Ауи аԥхалагьы ишалагушгьы ҳадыран, ауи акәымкәа, 1989-хо аскәшагьы Аҟәа адынақәа нарзеибжьашәа ҳнеин ҳаҟан 10-ҩы. Ҳнааихт, аус ҳгьымгәыӷит ар аҭалушны, ауаа аибашьрала иаҿалушны ақырҭцәа аус иааип ҳәа ҳгьымгәыӷит. Аус аҽанааидыркы, сара аус зуан Черкесск, инҳа иҳалшоз ла сидрома, ҳацхраауеит ҳәа ҳгылеит. Сара аус зуан аторг, складқәа исымақәа зегьы иқәыз зынла под гуманитарную помощь ҳәа ауаа ираҳҭеит. 14-го аибашьра алагеит, 15-го уже иаԥхахоны Кьылба иҽагьы иҽаҽадыркылан, егьины Дамхәырцла ахысра, аут даже уахынла инадықәлан ицеит. И сара Дамхәырц снеины ауаа хызгон. Амҩақәагьы ықәдсырбоны, ауи аԥхала игӡаны гьҩаным, Дамхәырц схалахьан, иҟан, ауаҭ ҳара сбаасны иҟан, амҩақәа ицәгьа-бзиа зегьы хәыҷык ҵаҳа-бзиа издыраны сыҟан. Аҷкәынцәа ҳацхраауан, иҟан, амилициа ус руан ауаанан, Малхозов Муса ҳәа дыҟан, Мусома Мурадин, Муса иашьеиҳабы иоуп, ауигьы шәабжа аибашьра дацхрааит. Кәаӡаа Мурадин аҵара Аԥсны иҵеит, Саӷәым аҵара иҵон. Капа Едик, уигьы усҵәҟьа Саӷәым аҵара иҵон, уигьы ус дацхраауан. Даҽагьы Абитов Боря, Борис Магометович, аибашьра амшьҭахьан аухьа ус иуан, амилициагьы, МВД замны ус иуит, исполнял даже обязанности. Ауҭ ара аус руаны, шәабжь џьанымхон иацхрааны иҟоуп. Ҳанхысқәаз зегьы иқәыз, Шәоурыжьуазма? Аӡәгьы диаҳаддыркылаӡомызт. Иаԥхахоны са сызнагалаз дивизиа Дон ҳәа иҟан. Дивизиа внутренних войск Дон ҳәа. Как раз абри Грозна Дудаев гәыԥ шьарда уа аҽеизыркын иааианы ахысырҭа, сара ухь ашьха сықәын, саабаамсаны, инадгыло, Дамхәарц инадгыло дхызгон. Ауа ауп иахьснаднагалазгьы, абри Муса Дауровгьы хагьы урҭгьы инахызгеит. Сара Егӡа Башьыр дсыцын, Арсен Цеков ҳәа аҷкәынцәа ҳаицны, Џьанаев Заур. Урҭ ҳаицны инхагон. Аус, адивизиа Дон иааизгьы, заложник рҳәан, заложникқәагьы зани ҳаркит, акыла ҳарцәцеит, акыла ҳарцәыҵҟьеит, ҳбналан, ашьхаҿа уаҩы дук рныс хьанҭоуп, абна ҳахьбналаз, ари алагьы ҳаиҭааихан шьаҿа ҿыц ҳрацәажәахт. Автобус Икарус аархәеит, Икарус, заложникқәа ркит рҳәан, Москва, Чисибиев ҳәа дыҟан, начальник РОВД, уи дысзаасын, уи иҳәеит, ари иаушан иҟаз иуааины, ари Москва ираҳәшьа иҳәеит, ауаа шбзоу, ишбго. Снеин срацәажәеит, ариоуп, ариоуп, сара сшыҟоу, Абитов Боря иҽароуп изҳәаз. Ауҭ даара ҽаадмырԥшаны ҳаадала игылан. Абри абыса иаԥхахо, аҵыхәан ирықәсны, иаҳақәсын, ауах дамхәарц иниаз рдынаҿы ҳаҟаны. Ацәажәара даргьы ҳаргьы ҳтәан ҳанеицәажәа, иауеит рҳәеит, уаха шәцоит, ҳхашьҭыхны сылақәа аабазганӡа иҳәеит, шәзымбахуа ара иҳәан, шәыӡроуп иҳәеит. Аибашьра аналага ақыҭ ҳаҟан, ара ақыҭ ҳаҟан иҳааит, ахабар аагеит. Ианбашәаҳаи? Иара уи август уиоуп. Аибашьра ианаагыла, ахабар анҳаа, Черкесск аҿы еизо иалагеит аплощадь. Уаҵәыҟан ақыҭ ҳаизан, абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы клуб ҳаман. Клуб аҿы, абра аклуб аҿы ҳаизан, ауаа, ариоуп, ариоуп, рҳәеит, аибашьра ҟалеит, ҳаишьцәа аумара знеит, рҳәан. Уи еиԥш хабар геит. Ишҳадырыз, уи ауп зегьы ишырдырыз еиԥш. Уи радиогьы анамҭеит, телевизоргьы анамҭеит, ахабар аагеит. Нас шәара аибашьра шәцарц шԥашәыӡбеи? Уи шьардаҩы азҵаара сырҭоит, аха ихьаӡазгьы аниоуп, ариоуп ҳәа. Угәы иаунаҳәоит, са ишаасгәнаҳәо уи ауп. Угәы иаунаҳәоит. Уи аӡәгьы егьимҳәеит. Авоенкомат повесткагьы ҳамааит, асельсоветгьы ҳазҿырымҭ. Дасу игәы ишааинаҳәаз ауп уи. Шәҭаацәа ираҳәан шәцама, мамзаргьы ирамҳәаӡакәа шәцама? Сара санцоз аӡәгьы идырамызт. Нас? Сангьы илдырамызт, сабгьы идырамызт, схәыҷы, но, ахәыҷы сыԥшык хәыҷык ацын. Сыԥшыки бжаки. Шәыман ахәыҷы? Аиеи. Аҷкәын дыҟан, аӡәгьы идырамызт. Ахыхәшә маҷын, абџьар нахамызт, ҳнеира ҳнеит, аха уа унеины, абџьар аӡәы имоуп, хҩы-ԥшьҩы иҵыхәа ҳҭагылан, уи еиԥш ҭыԥк иаҳҭагылан. Уи зҳәаз ыҟан, Гагра анаадырхәит, ари ала ҳнахысҭаа. Аҳа. Нас ишәԥылада уа шәаннеи, раԥхьа абџьар амаҭәа зҳәаз еиԥш ишәызҭада? Ишԥаҟалеи раԥхьа? Иаҳԥыло ҳаннаигьы уи еиԥш дугьы рымамызт, иара Гагра наадырхәит, трофейны иаархәаз аҷкәынцәа, трофеик ыҟазар иҟан. Арахьы дасу имаз, аӡәы охотничан, аӡәы сиздыруама, трофейнан. Абџьар маҷын, уи шыҟаз иҟамызт, аснабжениагьы уи еиԥш ду иҟамызт, дасу ихьыз иауа иауан. Дасу ихьыз иауа, ала, иахьа реиԥш аамҭа цеит, уи уҳәаргьы ауеит, Бамбора ауаагьы маҭәала иаҳԥсахын, нахьхьи арахьи уааины российский солдатқәа ыҟан уи аеропорт аҿы. Дасу ихы иауаз иауан. Сара иаасԥшааз первый гранатомётын. Но гранатомёт исҭахӡамызт са, ари исҭахым сҳәеит, ани лареила. Муҳаммад Кьылба уи иҳәеит, уара иутәуп, иҳәеит, ари, аӡәы иуҭом, иҳәан. Излеидыри? Сара иасҳәеит, Муҳаммад, абри ауп, ари исԥшааз ари ауп, сҳәан. Иуԥшаама, уара иутәуп, иҳәеит, аӡәы иусгьы алам, иҳәеит. Иауеит, сҳәан, иарагьы исҭахым, анела изгоит, арела изгоит, са автомат ауп исҭаху, сҳәан. И Ҳамзат Қапов ҳәа дыҟаит, Ҟлыч қыҭ дауан аҷкәын. Ауи гранатомёт исумҭакәа иҳәеит, исҭахуп иҳәан. Ауи сара иаҳԥсахын, автомат ауаа иаасхуан. Аибашьра еилганӡа уи автомат сыман. Гагра ахы ианақәиҭыртә ашьҭахь еиҿкаан хатәгәаԥхарала еибашьра иааз абазақәа еидызкылоз аԥшыхәратә гәыԥ «Сатурн». Уи агәыԥ ԥхьагылаҩыс иамаз Леон иорден занашьоз Заур Шенкао иакәын. Аибашьраан дара агәыԥ «Урагани» дареи еицеибашьуан. Ҳара ҳзыҿцәажәаз аветеранцәа ахьыԥшыхәцәаз азын рырцәажәара шымариамызгьы, иаҳзеиҭарҳәеит аибашьраан ирхыргаз атәы. Килба Мухаммад, он как командир был, а потом Сасани, он ушёл замкомандующий фронтом, сара командир разведгруппаны сҟалеит. Первый иҟаҳҵаз Каман, Медведь ҳәа иҟеит Сухум анеила ахәахәа. Медведь иҿы, Медведь ҳбасаншьа ацынскақәа тәан. Ацынскақәа ҳраҩсаншьа, и ацынские ребята там сидели, кордон ауыт аҵаҟа итәан. Ҳара хыхь Медведь ҳәаны иҟан. Ауаа ҳкылсын, ина Каман, Каман саст. Уаҵәыҟан Шроми ҳаҟан. Ахыбҩык, ахәахәа Ахыбҩык аҳхәит. Аԥианда Кеша рыцҳа уаа дыршьит. Далаӡт ауаа, Кишмахов зысҳәо, ауаа дыршьит. Аҷкәынцәа рхәит. Вот уи в основном иҟаҳҵаз. Ахыбҩык, Аԥианда, Каман, Шромы. Именно с моей группы 87 человек и 80 человек кабардинской группы, Муаид Шоров. Он кабардинская, он просто дахьцуша сгимом ко мне присоединился. Ага. Нас уи «Сатурн» иалама нас? Да, он как «Сатурн» со мной шёл до конца. При взятии Сухуми как «Сатурн» сацындеси. Иаԥхахоны Гагра операциаҿы, аҵыхәан ауи амышьҭахь Шромы, и январь месяцнӡа отдельно диверсионно-разведывательная рота иҟан. Аҵыхәан январь месяц первый горнострелковый рота ҳәаны ирыԥхьаӡеит. И ауи акәымкәа, иаԥхахоны подразделениеқәа формировать ҟаҵара са сыхәда иқәын, са соуан ақьаадқәа егьиқәа зрыҳазырыз, подразделение номер один абхазских вооружённых сил сыннашыла, Вианор Ашбагьы днашылеит, саргьы снашылан, ажәлар рҳәеит, ари убома рҳәан. Ауаа иҳаибадырт иаԥхахоны, абри рҳәеит, иаушан иҟаз ирҳәеит, абри арыҭ роуп рҳәан, Леван Арӡынбеи Аиба Валериа. Ауҭ аҩыџьа аҩнан. Ака фронт дыҟан, ала фронт дыҟан. И ауҭ атыл аҿы Министерство обороны иҟан, иаушан иҟаз ирҳәеит, ари иаԥхахоны рҳәеит. Подразделение номер один, абри рҳәеит, ԥсымлаҳ ҳәа ҳаалагоит рҳәан. Подразделение номер один абхазских вооружённых сил, отдельно диверсионно-разведывательная рота. Ҳа ҳауп иалагаз. Сара снапы ианыз аҿы аҷкәынцәа иааухәари иԥшҵалоз аныҭра ҳа иԥшҵалон, сара ус даҽагьы исшьарданы иҟан, сара Такужинова Мусики саси абрахь Россиа ҳааиан, Россиа асамолиотқәагьы иқәыхсцара аҭаххеит. Грозно сыҟан, Грозно алиотчикқәа згеит, уи акәымкәа абри Москва иҭыҵны иааиқәыз асамолиотқәа иназцаз са соуп. Иаԥхахо арейс аҿы Аиба Алик ответственныйны дыҟан. Ауи Аиба Алики саси Грозно аҿы ҳаибадырт. Самолиот Л-39 ҳәа иҟоуп, учебный центр. Аучебный центр аҿы алиотчикқәа анназга, иаԥхахоны уа ҳаибадырт. И Гамсахурдиагьы уа дызбеит как раз. Ҳара ҳгәыԥ, сара саннеи, ҳашнеиз интересны иҟалеит иара вообще. Исыцыз аҷкәынцәагьы ҳацны Ибрагим Иаганов ҳиниеит. Ҳиниан Ибрагим Иаганов, ҳизҵааит, абазақәа абаҟоу ҳәа, шәааи арыхь иҳәан, иара иҿы ҳигеит. Иара иҿы ҳиган, саргьы Кабарда сауазаргьы ҳабазоуп, са сҿы шәаанха аныхь-арыхь, ну, дҳаҳәо далаган, егьаамуит ауи. Муҳаммад игруппа ҳҭахуп, Муҳаммад уже агруппа шҟаиҵаз аадыран. Муҳаммад игруппаҿы ҳцушт ҳҳәан, Муҳаммад иҿы ҳцахт, Кьылба Муҳаммад. Воинское подразделение номер один, ауаҟа ишԥаныз, разведывательно-диверсионная группа «Сатурн-Ураган» ҳәа. «Ураган» аҷкәынцәагьы ҳылан ҳара, Лыхны иауа аҷкәынцәа, Гаграхьла иҭаз аҷкәынцәа, «Сатурн-Ураган» ҳәа. «Сатурн-Ураган» кны иахьӡыз, мамзаргьы хаз-хазы? Акны, группа акны иҟан, ҩбаны буса ҳалырхын, ҳа ҳсатурнхеит, ынҭ ураганхеит, и уже 93-й год, январь месяц, горнострелковая ротан иҟарҵахт уи. Ну, со своими разведгруппами бус иҟарҵахын, «Сатурн-Ураган» ҳәа ҳгруппа акын, ужәыхьаӡазгьы ҳаибабоит. Са саннеи, ҩымш-хымш ҳазыҟамкәа, Маҳмад изыҿиҭын, Сергеи Платонович Дбар уицызушт иҳәан. Сахьынӡаҟаз, Дбар сицын са. Сергеи Дбар сара сизыразуп, сзизыразу бдырума? Вот наступление, вылазка, атака иҟалуш, иара дымцакәа, уахылны, аҽылны, анела мандаринник, арела окоп, ари дыҳәынҵәаны, ауи ҳишьҭаны, Сергеи Платонович, уара ухашьҭумхын, уаангыл уара, ахәыҷқәа шԥаҳшьҭиа, сара изымбакәа иҳәо, иара дызхымсыз ҩтәысгьы ишьҭиамызт. Иара дызхымсыз? Иара дызхымсыз ҩтәысгьы ишьҭиамызт. Иара дцаны дымԥшыкәа, разведка это одно иҳәеит, сара избар аҭахуп иҳәон шьҭаны. Уи даара днагаӡаны дыҩтәысын. Иӷәӷәара шыҟаз бдырума, арела иааимырбоны иуҵаҟала дӷәӷәан. Са дшызбоз уион. Дынцәажәо гәауагь иҳәамызт, угәы дгьасамызт, абри инамуӡогьы иҽичҳон, ихы ихчон, ну игәыла дбаӷьан. Исҳәаша бдырума, сара сагьстратегым, я не могу такие оценки давать, но хҩы, ԥшьҩы, хәҩы иҟази ауаа ахы иаҭызгаз ргәыдлаклоуп уи. Руаӡәык иоуп иара. Руаӡәык иоуп, уи сара ишсҳәоуп. Арахьынтә ирҳәо зегь сыздырам, сара сшиԥшала, уи аҩытәыс дгәымчны, дгәымшәаны, игәы дуун, гәы ду иӷраны дыҟан. Генерал Дбар, генерал-майор Дбар, вот он, он мне давал команды. Ага. Он командующий фронтом был. Аиеи. Аԥиандагьы ҩаԥса сзышьыз, Аԥианда, угара Аԥианда, са жизньгьы изымбацт. Нас шәызлацоз, ишәыздырӡомызт, амҩақәа шԥашәыԥшааз? Дынацыман, Акаки ҳәа нацыман, 66 лет, Гунба Акаки. Он потом с чеченцами пошёл, ноги оторвало ему. Но после войны я его встретил, видимо, он умер. Уже время столько прошло. Уи ацентр, реабилитационный центр гитшьҭасҵеит санца, насықәшәа. Вот у меня он был проводником. 67 лет ему было. Он все дороги. Он даже говорил, хочешь, говорит, в Старокубинск пойдём. Через дорогу, через горы. Вот такие он хороший дна. Идна, доса дыҟан. Ахәақәа весь идыран. Ԥшыхәратә ротан, абарҭ аибашьра ицоз, ижәылаанӡа, ицаанӡа шәара раԥхьа шәцон, ус акәӡами? Ну да, ну ҳара даже перемирие аныҟоу, я на вылазки ходил. Перемирия не было у меня. Аҷкәынцәа весь рдыран шьҭа. Ақырҭгьы ицәажәогьы даԥсуан дсыцын. Қырҭла ицәажәогьы. Уахынла дсырцәажәон. Если куда-то ақырҭқәа дрыцрацәажәон, что мы какая-то группа отставшая. Потом несколько раз. СухумГРЭСе нас вот так было. Да? Нас агәра ргозма дара, ихарҵон. Ну, они верили, он чисто по-грузински разговаривал. Ага. Абза Гагра, да. Да, надо бзу. Пленных, ну, я брал, но отдавал, не убивал, отдавал сюда. Ага. Оружия не было, потом уже на вылазки начали ходить, у меня много оружия стало, потому что с каждым разом по три, по четыре автомата приносили. Шәгәыԥ аҟынтәи аҷкәынцәа дара рҿы инхаз ҟалама? Момо. У меня один закон был. Подрываешься, умираешь, убитый лежит, да, дугахра аҭаххеит. Или уаанхара аҭаххеит, ҽыршь. Ҳаҿы каждый гера граната такла. И они, мы знали, что ҳанарка, они издеваться будут над нами. Лучше, Хасичи. Все, я по семь, по семь. Каждый раз семь человек. Шесть, я седьмой. Шесть, я седьмой. Через 3 дня, ну, пока я отдохну. Без меня никого не пускал. Нет, я никогда, я должен был сам всё видеть. Раԥхьатәи ажәыларақәа урҭ акыр шәалахәызма, уара хаҭала уалахәызма раԥхьатәи ажәылара? 16 март ҳалан. Аӡаҿы ҳнаӡеит, ауеҵәхәан отбой нарҭа, аӡаҿы ауела ихысқәаз ҳарцхрааит иаахаҳгахныс, ну, поддержка бзиара ҳҭан абуса. Марттәи ажәылара шԥоугәалашәо уара, ухаҿы ишԥаанхеи? Иухашҭлушны иҟам. Цәгьаӡан, ицәгьан аҷкәынцәа, Гончаров Миша дҳцәалаӡт ауаҟа. Герман Џанибеков дҳцәалаӡт, даже ауи ухьа Новый район даҭахан, 17-й год омазаны даҳааган, ара анышә даҳҭахт, братский могила, ус адаҵа, цәгьан, ицәгьан. Џьабаа рбеит. Марттәи ажәылара ашьҭахь нас уабаҟақәаз, уи ҳзеиҭауҳәар? Март ашьҭахьла исҳәеит, март аҵыхәала, 20 март умазаны ҳааҭыҵхын Ешыра ҳаргьы. Мчыбжьык ԥсы ҳшьан, абухь сҳәаз ахьла ҳаршьҭит, абухь Камо, Ахалшени ҳәа, абухь Каман, абухь Ахалшени. Абухь ҳцан, абухь шьардала ҳаҟан. Аԥхын ауела ҳнабасх, аԥхынгьы даҽа усқәа ҟаҳҵо, опозициагьы ҳцеит, анелагьы ҳааит. Ахалшенихьла ҳныҟаз иаҳбон изегьы, ну, иаҳқәнагаз, иааҳарҳәаз ҟаҳҵон. Атропинкақәа ҳхьчеит, иалаз ауела ҳхысан, ҳус аабон, ауаа, рыхьӡ зоузеи агруппа, Ацинска ҳәа, урҭгьы ааҳақәшәан, иара ҳаибамдырын, чуть ҳабжьара аӡәаӡәгьы. Шәеиҿахысырц аԥсышәа гхама? Маҷк ааҳагхеит уже, ус. Нас шәызлеибадыри, шәышԥеилибакааи? Ашәаӡшьа. Ацәажәашьала. Ацәажәашьала. Ацәажәашьала ирдыруама, нас шәанеицәажәа? Ҳанеицәажәа, ҳаидырын, даргьы рнаправлениала рус рбеит, ҳаргьы дальше ҳаус аабеит. Ешыра наступление анцушазгьы шьардаҩы абрыхь абас. Шьҭахьла, честно, ицеит. Шьҭахьла ицахт. Ус ҟазҵазгьы. Уи сҩылакла избазоуп, аӡәгьы дыҟамызт ҳәа иҳәаргьы, са бариакуп, бариакуп ҳәа егьсыздырам, аха, ну, ишҭыҵыз ауаа аабеит. Изегьы ирылҟьаны сибасҳәап, иаҳбацәа рхьыла салагап, абар ҳкомандир Заур, Иура рыцҳа Малхожев, уаҵыхәан Енвер Кенжев, Ҟәбина дауп, абра ақыҭа дауп, Нурил Апугов, Ахмед Ашба, рыҵабырсит, нан, уаҵыхәан ишьардаҩӡан ауеиԥшқәа. Иалаӡқәазгьы Ҳамид, Кишмахов Володя, Тарасунов Муха, Оҭабуҭа Брыса, Казбек рыцҳа Хутов. Са сызқәшәаз, ҩан, хын ауи, одна бомбежкагьы иумдыраны, Ешыра аҵахьы уа пансионатума, морской, ну, ауаа ҳаҩнан, ауаа зны бзианы иааҳақәыршьт. Уҵыхәан са сызҿашәаз Шромская операциа аныҟаз, когда Муҳаммад ҳаицны ҳара арела через Афон, после этого ахыхьала ҳцеит на перевал, и уа 5 мш ҳаҟан. Уа иаашәҵақәаз. Амҩа хааҩон, Муҳаммад уи иҳәеит, минирование нахьхьи иарахьи, и ждали уже на контратаку, ишиҳәазла. 5 мш ауаа ҳаҟан, қәан сын, сыздыруам, ҳазԥшит, анелари аҷкәынцәа ҳаҟан, инамбатәу ҳабасхт. Январское наступление са сгьахқәымшәеит, сзақәымшәаз ара саб ауми изнин, инапы ҿҵәан, инарцҳаит. Уи нан уже днаскьаны дыҟан, иашьа иаҳба дыҟам, иеиҵба дыҟам, сахшьа лоуп, саб ихазы даанхан, са саахысын, сихьԥшан, ауи ишьапы данықәсыргыла, уже Январское наступление ицеит, аҷкәынцәа иааит, ани ҟалеит, ари ҟалан, ауаҩы аҵыхәа, ну, сцаны срылаглахны, схы сзақәнамыргеит. Летний, летняя Верхняя Ешера, аресторан ахьыҟоу дырит, ущелье. Вот аресторан аҿы мы снова анихь аҟаз, с группа, где находилась. Аут ҳаналга, освободит, аут ҳаналга, Сухум ҳааит. Сухум ҳааин, аповорот зеркало хьыҟоу аҿы. Аповорот аҿы ҳшыҟаз мацара, в 3 часа дня мне говорят, надо идти. И абхазқәа семь человек, проводник не сыманы, огородла ҳаича и вышли на Ачадарскую трассу. Ачадарская трасса до 16-этажек я взял за 45 минут. С тремя ранеными, один ногу подвернул. Убитых не было у меня. Аҟәа 16-этажка снит. 16-этажкаҿы ҳнин, ауи, АЗС хьыҟоу. Ауела, ара ианызжьны адзотк ыҟан. Арела санааи алестница, 16-этажка узлаҟало. Алестницала ҳаахалан, 16-этажка ала ҳрыст. Зушка и я. Там, потому что снайпера были. Ашьымҭа мне надо же было отдохнуть. Это в 3 часа ночи подмога пришла. Долбая Нукзар ҳәаны, Пицунский батальон меня заменил. Ачадараҿы ҳааин шаҳԥшыз мацара, Ларик и рота положили, рҳәон, на армянской школе. Надо взять армянскую школу, рҳәон. С группа гьы насхәан, армянский школа ҳаакәшан. Школу взяли, танк, который надо было взять. И там миномет нас накрыл. Са Гәымнарха сааихын, араҟа сыҟан, уже, ну, проблемақәак ҳаман, араҟа сааихра аҭахын, сааихын, са абра сыҟан. Ахабар абра исааӡеит, ақыҭ сшыҟаз, уже ариоуп, ариоуп. Хәмарра еиԥшны абри нас-нас шәгәалашәаны шәыччартә еиԥш иҟоу ахҭысқәа иаҟаз ҳзеиҭоуҳәар ауеи? Аҵабырг басҳәап, шьа, каждый день, ҳахьхәыҷыз, ҳахьмолодоизоума, сыздырам, мхәаррашәа иаабон. Любой дынак иааншо мхәарран иҟаҳҵон. Даже бу Ешера ҳныҟазгьы ҳамхәаран, абаза спецназ ара ҳшҭоу, арҭ асамолиотқәа ара изаакарԥсозу, анҭ заахысызу иааҭаҳарбап ҳәа. Уи еиԥш ҳахыччон, ҳахыччон. Нас иҟалаз ахҭыс акы, аӡәы ихьыз абас ччархәны еиԥшны иҟалаз акы ҳзеиҭоуҳәарым? Сара лично ибасҳәап, шьа, маҷкгьы ҳааԥсан, ҭӡык ҳнашылан, иара уи Ешераҿы, абу Нижни Ешера зырҳәо. Шаҳԥшьоит рҳәан, ну, заброшено, ҭӡык, аӡәы ихьҭам. Аҷкәынцәа анел ишьҭалеит, арел ишьҭалеит, са акомнатақәа сшныҟәоз, книгак аасаут, «Герои Советского Союза» ҳәа. Ас џьа скыдтәаланы книгақәа сшаԥшааз, савтомат анел игылоуп, ари сразгрузка арц ишьҭоуп, аҷкәынцәагьы џьакы ицәан. Ари агәыл аадәықәлеит, асамолиотқәа ааи алагеит. Ауаа ҩзак дсымеит, хашьҭихын, Мурик, это что, они, ҳәа. Спи, это наши, сҳәеит. Инааигәаӡаха, уже инцәқьаӡаха, иаахыс иналага асамолиотқәа, са сҳазырын, иаасхәан, саадәылҵын, сыԥшын, шьа, уи акассетный бомбақәагьы хагьы аакарԥсеит. Иура Малхожев дгылоуп, Заур дгылоуп, шьа, шәаадәылымҵын, анела астенка шәаҵала, арела астенка шәаҵала. Иара дадлыҟьан, вот тебе наши, вот тебе наши ҳәа аирбоит. Уи ҳхыччо ҳалаган, арела бомбить ҟараҵоит, арела ахыччара ҳакын, ну, быса ҳгәы иаҭаханы ихҭхьаӡазгьы ҳгәалашәо, џьа ҳаиззар, ба, ус. Абомбақәа шкаҳауазгьы, абомбақәа шкаҳауагьы иаҳбоит, апарашиутқәа рыла, шьа, абас, арелагьы ахыччара ҳаднан, ани. Ну, иауеиԥш, иааугәалашәо шьардоуп. Са зжьа сыҟаны санааихрак, даже Пицунда Карфыр ҳанааи, азелёный повязкақәа ҳхан. Са амашьынақәа срықәтәан, шьа, машьына ҳақәтәан ҳааит, грузинские машины. Музыка аҿасыршәан, шьа, грузинские. Санаҭаларак аԥхьа вес аасԥшаан ачеченқәагьы, аԥҭақәазқәагьы. Абаза хага дааихт рҳәон, вылазгьы иҟаз дааихт, аҩын ишсыԥхьоз. Ус заҟашәҵоз, изаҿышәшәуаз? Играли, шутили. На войне только это и остаётся. Воевать и шутить. Даараӡа аџьабаа жәбеит аибашьра анцоз, пату шԥашәықәу Аԥсны, нас ара? Шԥақәу, шәара зегьы еибашьра. Снеит, абар снеит. Мне негде было отдыхать. Я бегал, бегал через одного, Мусик Такушинов. Например, репатриация дынхот, он с нами воевал. В моей группе был. Он сидел в Лефортово за то, что патроны перевозил. 40 тонн патронов перевёз с Москвы с абхазами. Абхазы ушли, и его поймали, он в Лефортово сидел. Ҳгәырӷьоит иахьаҳбо, что они живые, мы живые, аҷкәынцәа ҳнеирак ҳаибабоит, и всё. Они, которые с нами воевали, они очень хорошо к нам относятся. Бзиаӡаны аишьцәақәа реиԥш ҳаибабоит ҩанӡарагь. Аԥсны шәара хатәгәаԥхарала еибашьуаз ишԥашәзыҟоу, шьҭа 30 шықәса рыҩныҵҟа, аамҭагь цеит, ишԥашәзыҟоу? Са ишызбо бдыруама? Вот, ауи аибашьра иалаз, аибашьра иаланакыз, дыхәыҷны, дыдуны, ну, инаскьаз иҳамахым, урҭ ҳамаӡахым, аха аибашьра зцәа иҭысыз апату ҳақәырҵоит. Хәыду ҳзырбоит Аԥсны. Арахьыҭ исҳәарагь сҭахым. Моу, арахьыҭгьы уи акәып, аха, ну, ишубдыруама, са урҭ гәасрагь алсхам, изымбаз егьидырам. Анцәа ду идимырбааит, Анцәа ду идимырбааит. Ауи ахарҭа зтәу иаҳбацәа роуп, иаҳбацәа ахәыҷқәа ирарҳәара аҭахын. Ахәыҷқәа ирарҳәара, абри ауп, абри ауп, ҳаишьцәа аҟоуп, ашьхәа хысри, абазинқәа аҟоуп, черкесқәа аҟоуп, сидырма, аибашьра аныҟаз иааин. Ҳара шьарда ҟаҳҵеит сҳәом, аус хьанҭара зыхәда иҭыз дара аԥсуаа роуп. Аԥсуаа роуп. Ҳара ҳрыцын, ҳрыдгылан, иҳалшоз ҟаҳҵеит, аха шьарданы, шьарданы џьабаа збаз дара аԥсуаа роуп. Хәыҷык иаҳа ижыцәқәоу ахәыҷқәа ыҟоума издыруа Аԥсны аибашьра шыҟаз, Аԥсны ахақәиҭра шәшалахәыз здыруа ыҟоу? Ҳара ҳахәыҷқәа ҳақыҭ изымдыра даҟаӡам. Ҳаизара ираҳҳәоит, ҳаибабара ираҳҳәоит, абри апарк, уи ахьӡ захьҳҵаз аиоуп, ахәыҷы дааҭалоны изымдыра даԥхьаргьы, ари амани иҳәари, иаб иаиҳәап, иан иалҳәап, ақыҭ ишқыҭоу ирдырит, аибашьра шыҟаз, аҷкәынцәа шыҟаз. Аибадырра зеиӷьамгьы ыҟам. Ахәыҷқәа ирдырри, ҳа ҳтәқәа, ахәыҷқәа ирдырри, Ԥсҳәы, сыздыруама, еибабари, еишьцәа шыҟоу, еихьцәа шыҟоу, ауи зеиӷьам ыҟаӡами? Еибакыз ибаӷьахәышт. Ирасҳәаша иоуп сешьцәа, сахьцәа, ахәыҷқәа, адуқәа, Аԥсны ауаақәа. Ари иаҳхысыз изегьы, аӡәгьы диалсхым, иаҳхысыз аибашьра, ауи ҳәа ианумыршахын. Ауи ҳәа ианумыршахын. Аибашьрагьы ҳхыст. Иахьа рхы раҟала иаҭаҵаны ирынханы, рус руаны, рхәыҷқәа рыбжьоны, абзиара рдыраны, ахара рдыраны, шьардара адунеи иқәзааит. Иамуа иуҭахым зегьы ириааиит, иамуагьы ҳҭахым, иаҳҭаху абзиароуп, шьа. Абзиара Аллаҳ иргимахарааит. Абхазскому народу ирасҳәаша уи акәуп, иалаҳшҭуп аисра аҟамкәа кны, аисра иҟамкәа кны, иҭынчны, ибзианы, адунеи мамырны ибзахоны, асабицәа шьарданы ирауан, абзахара, анхарҭақәа, ачарҭақәа ршьарданы, бзиа еибабоны, игәынҩаны, ибзахоны, ишԥарҳәо, процветать ҟанаҵон Абхазиа. Адунеи мамырны Аллаҳ ирбзахы, шьардала, аисра аҟамкәа кны. Сынтәатәигьы, ҳаԥхьа иааизааиушгьы агаӡәык ауп иаҳҭахны иҟоу абра ҳахьыҟоу. Ҳара ицәгьаӡам ара ҳшыҟоу. Хы ҳшьардоуп, сидрума, ҳусқәа ҳбоит, Невинка уҳәушма, Черкесск уҳәушма, аус иаҳҭахны иҟоу агаӡәык ауп. Аԥсны шьақәгыланы, ашьапы баӷь иқәгыланы имҩасроуп. Ауи иззысҳәо сара, иахьа аурысқәа рҳәашьа, я вполне самодостаточно сҳәаргьы, схы сжьап, аха аус аҷкәынцәа егьиқәа дасу итәы шьарда аҵанакит, аус ахәыҷқәа иаадзынгыло, ахәыҷқәа дшышьҭызха, ауҭ ртәоуп иаԥхо, ауҭ иахьа изгәгәыӷуша иҟоу Аԥсны ауп. Аԥсны иалҵны, ара ҳара ҩыгь Россиа акыла ак ҳауп, аха аус Аԥсны иалҵыз дбаӷьаны дықәнасцара иҟазар сҭахуп. Исҳәаны исҭаху иоуп, абари асқәш са уахьтәала абри Союз добровольцев КЧР председательны салархан сыҟоуп, шьа, апрезидент Аслан Бжаниа ихьӡ аҵаны приглашение ҳзааит, 30 лет добровольческому движению ҳәа. Абхазиа азы ҳәа, в первую очередь исҭаху, 30 лет абар, Аллаҳ иҳәозеи, аибашьра еилгазшьҭара через год иҟаӡушт, маҷк ибзиаханы сҭахуп рыҵагьы. Ақәԥшыра бзианы ҳнаҭалари, ауаа џьабаа шрымбо ҳбоны, аԥсара шрықәым ҳбоны, всё равно маҷк иҳахьоуп уажәыгьы. Аибашьра аҵыхәала, аибашьра анеиқәшоз, мечтать шҟаҳҵоз иаҳбаны, уажәы иаҳбо две большие разницы. Анцәа идухаз ишиҭаху иакәиршоит, иазысҭахуп ауаа аԥсара рымбоны, уа иаанханы иҟоу ҳаишьцәа, ҳахшьцәа, ырса маҷк ржизнь рыҵа ибзиахоны, абзиарақәа рзысҭахуп. Бзиа ҳарбеит, ҳарбоит, Анцәа дырзыразхеит. Каждый сықәшы сентиабр месяц, 20 сентиабр уалаганы, 2 октиабрнӡа, аибашьраан иалаӡқәаз ҳаҷкәынцәа рҭаҳцәақәа инарызҿырҭит, инаҳшьшьеит ауҭгьы. Ауигьы ус ҳахьоуп, Аԥсны азыҳәа ус ҳахьоуп. Даже блокада ианыҟаз Аԥсны, всё равно уи мероприатиақәа акәдыршон. Изегьы ааҳгәынҩуеит, ҳахьаӡоуп, ну, иҟарҵоит бзиаӡаны, Анцәа дырзыразхеит, ҳарзыразуп. Ҳара араҟа ҵыԥх 15 август приглашение ҳаман, сагьзымнаит, абари ақыҭа анҟарҵа, вопрос аагылеит иахьҳҵушеи ҳәа. Предложениеқәа разнан иҟан, Ашба Роберт абари парк славы абхазских добровольцев ҳәа иахьҳҵап ниҳәа, ақыҭлагьы иаушт рҳәеит, собрание ҟарҵан, ҳазыразуп нырҳәа, ареспубликақәа изегьы бара еиҵаскын, Чечня ыҟан, Южная Осетия, Северная Осетия, Кабарда, Адыгеиа представительқәа, уаҵыхәан Аԥсныла инаҳшьчиин, но ачиновникқәа рыуа аӡәгьы егьамит, аруаа представительқәа аҟан, абра иақәҳаршеит апраздник. А День Победы уже ухь ҳнаин абаҟа бзиаӡаны иақәҳаршеит. Ҳашьцәа, ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз ҳхала ҳааназмыжьыз, иҳавагылаз, ҳацәгьа ҳацеиҩызшаз зегьы ччара дула ҳарзыҟоуп, ҳрызгәдууп. Иҳагу рацәазаргьы, ҳаҭарҵарым ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳаигәныҩра, ҳаивагылара ԥкымзааит наӡаӡа. Дара ирҭахуп аветеранцәа рзы азакәан аԥҵазарц. Ҳгәы иаанагоит уи ргәаҳәарагьы иаарласны инагӡахап ҳәа.